नमस्कार, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। आप सबके बहुत बहुत स्वागत हे मोर नवा ब्लॉग में संगवारी हो। तो आप मन कैसे हो? आशा करत हौं कि आप मन बढ़िया हो, स्वस्थ हो, मस्त हो संगवारी हो। तो हम आए हन गाँव और अभी सुबह सुबह टाइम संगवारी हो, बादल फाटे हे तो एकदम ज़्यादा ठंडा लागत हे, कड़ाके की ठंड बढ़ गई है, बहुत ज़्यादा ठंडा लागत हे। तो आज हमन सब 7 बजे सो के उठे हन। और मैं चाय पका देतें, अभी तक के चाय भारी लेट लागथे। और आज हमन घर का बनात हन संगवारी हो, ब्लॉग में बने रहो, पता चलही आप मन ला। अभी सो के नहीं उठे हे। आज का कहथे जानत हस कि आज मोला 9-10 बजे ला सुतन दहा तुमन कहथे, कभू काल के तो सुते मिलथे कहथे। और देखो एकदम ओढ़ आड़ के सुते हे, अउ एती हम मच्छरदानी लगाए रहे हन, काबर कि एक दो ठो मच्छर ह गुनगुन गुनगुन करथे संगवारी हो। अउ दे देखो, उठो ना जी, ओई, ओई, देखो, कहे। हाय, देखो, तो ठंडा में चाय पिए के मजा। और देखो, माँ भी चाय पीही, अउ देख, हम ब्रश करे जात हन। और देखो, पीछे मन देखो। संगवारी, ओती माँ बनाथे रोटी। तिहार के दिन माँ रोटी नहीं खा रहिसे, हमन नहीं आ रहेन त, नी माँ? एती गैस में बनात हे, सब सामान अभी बगरे हे, घर बनत हे त। ये दे, चौसेला रोटी बनात हे, जेला कहते हैं सोहारी। और ये दोनों बाप बेटी बैठ के दे रोटी खात हे। दे, सोहारी, ते माँ पे छेल के। चारू, अउ खाबे? अउ खाबे? हो गए। देखा तो, दे दो ना। खा ले बना। हमारी हाथ के सारा बना के सोहारी होती पक्के मना। आटा डाले हे, ये ह बिना आटा वाला हे, चावल पिसान के। ये वाला आटा डाला। त तू देखा कि नहीं देखा जी गोपी? नहीं देखा। त तू बता, ते बता, बता। बता जी, बोले। इधर, इधर, इधर। मोबाइल देखा था तो। ये देखो, मोबाइल देख रही हूँ। मैं नहीं देखूंगी, मैं मोबाइल देख रही हूँ। जा, मैं नहीं दूंगी, नहीं दूंगी, नहीं दूंगी। कहाँ लगी? कहिसे गोपी ह फोन। देखो संगवारी हो, घर के बूता होथे तो डिस्कस चलथे कछु कछु कि दे मिस्त्री के दे काम चालू हे अभी घर के। और यो घर बनात तो पूरा घर मतलब व्यस्त व्यस्त कचर मचर हो जाथे। एको भी साफ सुथरा नहीं होवय, कितना एकदम कतको भी झाड़ू लगावा, फुतका फुतका हो जाथे घर ह। काबर कि एती के पूरा धुर्रा मन अब बार बार चलथन त पूरा फुतका हो जाथे। अब एती दीदी ह बनाथे संगवारी हो, खाना बनाथे, अउ एती काम करथे, अउ बेचारी ह खाना बनाथे। अउ ना संगवारी हो, ओमन हमरेच यहाँ पे रथे, काबर कि ना ओमन के गांव ह बहुत दूर परथे संगवारी हो, तो रोज आए जाए नहीं सके ओमन सब कोई, ओकरे वजह से ना यहींच रथे हमर यहाँ। एडजस्ट कर लेथे संगवारी हो, छोटे से घर हे लेकिन बन जाथे घर। अपन मन खाना वगैरह बनाथे अउ सब सामान ला लाए, खाना वाना बनाए के यहींच रथे संगवारी हो। लगिसे मासू जी, रोवत रहिस? बनेच रहे। हाँ, कुआं तीन ठा लागथे जी। टेबलेट दे, कैसे खवाबा कहे? पैरासिटामोल अभी चार भाग करके दे। हाँ। वो तो घर में। दे हा लागे रथे ना। वो हा ज्यादा एमजी के होइहे, कम एमजी के रथे। नहीं जी? काला हा कर दे रहा। वो तू सुई लगा। वो तू सुई लगा के आ गई? वो तू वो सुई लगा। बेटा बता दो तो। हाँ, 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 कर दे। मेरे बच्चों को दर्द नहीं होते थे। और रोत रहिस कि नहीं जी? बने रहिस? 11.5 किलो, हाँ, कितना हवा है। दो एक है, हाथ में लगिसे। जोनी हाथ में लगिसे, जोनी पर, हाँ, ओती। अब वो है बड़ा पे सेकअप कहीं नहीं। दगा कहे, नहीं कहे। कहे है से क्या कर? तेरी सुसुर। कहे कहीं सुखिन है। कहिसे। तला ओकर लगिसे, पिराईसे होही। हमन अभी आ गए हन सारंगढ़। और पूरा सामान के पैकिंग हो गए संगवारी हो, तो मोबाइल गिर जात रहिसे, तो पूरा सामान वामान के सब पैकिंग हो गए हे। ये देख सकते हो आप मन। तो कहाँ जात हन, आप मन सब नेक्स्ट वीडियो में आप मन ला देखे मिली। तब तक आप मन ये वीडियो ला जरूर देखियो संगवारी हो।